Хаттар ду, да ламаз деш вац, Ӏийса а ву, вуо хӀумаш леладеш ву. Амма шен чӀогӀа дог ло шен дех, ша цунна доӀа дан мегар дуй боху. Нагахь санна ламаз деш вацахь, шеко йоцуш ламаз деш воцург вай хьалха ма дийццара, Ӏеламнехан сацам ма-хиллара, Ибанатул Кубра чохь, Шарх Усули чохь а, иштта кхидолчу жайнаш чохь а, Ал-Мухтар аьлла долу жайни чохь а, Али Хьамдани, шеко йоцуш ламаз деш воцург иза керста ву. И цхьа агӀо ю. Амма и дийна валахьа, цунна доӀа дан мегар дуй аьлча, цунна доӀа дан деза, и нисве алар тӀехь, и ийман чохь волуш бен ма валийта аьлла, и бусалба волуш валийта аьлла, доӀа дан деза цунна. Дала боху сийлахь волчу Ша: «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Цу кепара бо Аллах Дала: «Хьайн ши тӀам къинхетаме хьагулбойла». И бохург ду, масала, хьозо шен шина тӀомаца шен кӀорни йохъярх терра, Ӏалашъярх терра, да-нана къандел гӀийла ма хули, да-нана мардоллийлахь, хьайн къинхетамца, хьайн дикаллица. Цу кепара хьайн да хьаста а хьаста, и керста хиларх. Цунна диканиг ала, цуьнан долу а де, цунна ламаз дан дезаш хилар дийца. Масала, хӀинца цо эр ду, делахь шена хӀинца хьалха санна дешалур дац, Ӏамалур дац аьлла. Шеко яц, цуьнга хьалха санна хӀинца хууш дацахь, Фатихьа Ӏамалур дац, тӀаккха Аттахь Ӏамалур дац, доцца аьлча, я сураташ муххале а Ӏама ца дала там бу цуьнга, и воккха мел хиларе хьаьжжина ду иза, и мел воккха хиларе хьаьжжина ду иза. Амма цхьа хӀума ду, шега далуш дерг мукъане а дан деза цо. Шега далуш дерг мукъане а дан деза цо. Нагахь санна шега дешалахь кехатан тӀера доьшуш. ТӀаккха хӀуъа дина, мадар дина, хӀуъа дина цхьаъ дан деза цо, ша ламаз до аьлла. Я Аллахь, хӀинццалц ламаз ца дина ас со жима волчу хенахь, Ӏамалучу хенахь, я Ӏама а ца дина ас. Амма хӀинца ас тоба до, тӀаккха аьлла, шега далуш дерг цо кхидӀа дичхьана, Аллах Дала шен къинхетамца вай сатуьйсу цо гечдар. Цунна, цуьнга дан ца луш дерг цо ца дина аьлла. ХӀунда аьлча: «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها», эр ду вай цигахь. Аллах Дала тӀе ца дуьллу ницкъ боцург аьлла. Дан. Цундела шега далуш дерг дан деза цо. Шега далуш дерг дан деза цо. ТӀаккха, иншааллахь, тӀаккха цӀа далахь вай бусалба волуш дӀа а вуллур ву велча, йонехь эхарт динахь, иншааллахь, бусалба волуш хьала а гӀоттур ву, и коьрта дерг и ма дай. Цундела шена хӀинца Ӏемар дац бохуш дӀатетта а мегар дац цо, шега далуш дерг деш тӀе а лоцуша, шена Ӏемаш долчу кепара кхидӀа ламаз дан деза цо. ХӀунда аьлча ламаз ца деш воцург иза керста ву. Амма и цуьнца хьо дика хила веза аьлча, хьо цуьнца дика хила веза, тӀаккха цунна ахьа доӀа дан деза аьлча, я Аллах, хӀара нисвеш кхуьнах къинхетам бе аьлла, ахьа и Деле воьхуша, и нисве, бусалба волуш бен ма валийта аьлла, доӀа дан магар совнах доӀа дан деза. Валлаху аӀлам.